Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 33. Musa anaabariki Aiziraeli lwa mwisho. Zizi ndo baraka za Musa, mut'u wa Mulungu, arizoabariki nazo Aiziraeli kabila k'adzafa. Waamba, Bwana wakudza kula murima wa Sinai, na akiambolera kula murima wa Seiri, here dzuwa. Aking'ala kula ko murima wa Parani, na akidza Meriba Kadeshi. Wakudza na malaika anji, na mukonowe wa kurya hakikala hanabiririka moho. Bwana unaahendza at'uo, aeriyo osi ma mukononi mwako, manakuzamira maguluni ha kwako, na kupata malagizo kula kwako. Musa wafulagiza fuigwire sheria, iriyo ndo urithi wa at'u a lukolo lwa Jakobu. Bwana wakala muthawali kahi za Jeshuruni wakathi vilongozi a o at'u marihothunganana, wakathi mbari za Iziraeli zirihokundzumanyana hamwenga. At'u a mbari ya Rubeni namaishi na masife, ela namakale achache. H'e Bwana, sikira kiriro cha at'u a Juda, na uarehe hamwenga kaheri na zo mbari nyingine. Madzihehera na mikono yao enye, be asaidhie kuheha na maadui ao. Uwe Bwana, waapa Thumimu na Urimu wa kwako, waaeri a kwako, yani Alawi. Uwe waajeza ko Masa, ukiathibitisha kahi za madzi ga Meriba. Ao makujali zhomu uwe, hatha kushinda azhazi ao, ndugu zao hedu ana ao. Ao marigwira nenoro, makithuwa kilagane cha kwako. Mandaafundisha at'u a lukolo lwa Jakobu malagizo ga kwako. Mandaafundisha Aiziraeli sheria ya kwako. Mandaika uvumba mberezo na sadaka ndzima za kuocha dzulu za kijaja cha kwako cha kwambozera sadaka. H'e Bwana, bariki mali za Lawi, na uikubali kazi ya mikono yao. Anonge-nonge maadui ao osi, ahende masirungarare kaheri. Dzulu za mbari ya Benjamini, Musa akiamba, Ii ni mbari aihendzayo Bwana na kuirinda. Anairinda mutsana wosi, na anatoa kahi-kahiye. Na dzulu za mbari ya Josefu akiamba, Bwana naihase ts'i yao na mvula na madzi ko ts'ini ya ts'i. Naihase ts'i yao na vit'u vidzo virefwazho ni dzuwa, na vit'u vidzo sana, vidimazho kurefwa ni mwezi. Na mazhalo madzo ga mirima ya kapindi, na vit'u vidzo-vidzo vinji, vimbolazho kahi za virima zha kare na kare. Bwana naihase ts'i yao, na mazhalo madzo ga ts'i, aidzaze. Yo ts'i naihaswe na udzo wa iye ariyenena kahi za kitsakuzi kirichokala kinaaka moho. Baraka zizi naziidzirire mbari ya Josefu, kwa kukala iye wakala kilongozi kahi za ao nduguze. Josefu ana nguvu here ndzao, ana p'embe here za nyahi. Kwa kuhumira p'embe zizo, iye andapiga mataifa, hatha go garigo ko p'embe za dhunia. P'embe mwenga ni go maelifu ga at'u a Manase, na p'embe nyingine ni go makumi ga maelifu ga at'u a Efuraimu. Dzulu za mbari ya Zabuloni na Isakari akiamba, At'u a mbari ya Zabuloni, fwahirwani mumbolaho, na at'u a mbari ya Isakari, fwahirwani mahemani mwenu. Mundaiha at'u a mataifa mende ko mirimani kwenu, makamboze sadaka ziv̱iryazo, mana ninwi mundapata ushaha wenu kula baharini, na kula kwa hazina zirizo mitsangani. Dzulu za mbari ya Gadi akiamba, Naalikwe ye Mulungu, aringezaye lalo ra at'u a mbari ya Gadi. Ao manaishi here simba, thayari kutharura mukono hedu kitswa. Ao madzitsagulira sehemu mbidzo kukira zosi, kwani magerwa wo muthalo wa kilongozi. O vilongozi a zo mbari marihokudza hamwenga, at'u a mbari ya Gadi magagwira mahendzo ga Bwana, na sheriaze dzulu za Iziraeli. Dzulu za mbari ya Dani akiamba, Dani ni here mwana wa simba, athulukaye kula Bashani. Dzulu za mbari ya Nafutali akiamba, At'u a mbari ya Nafutali mandahaswa na udzo wa Bwana, na makalele barakaze, mandahala ts'i ya mutserero wa dzuwa na ya upande wa kwa mwaka. Dzulu za mbari ya Asheri akiamba, Mbari ya Asheri naihaswe kukira mbari zosi, na mapendhelewe zhomu kukira o ndugu zao. Mizeituni yao naizhale zhomu, na makale na mafuha manji. Vigware zha miryango ya mivirya yao navikale zha chuma na ng'andu, na makale salama siku zao zosi. Musa akimarigiza kunena kwa kuamba, K'akuna mungine ariye here Mulungu wa Jeshuruni, athimaye kudza kusaidhia kula ko dzulu mulunguni, na athimaye na nguma kula dzulu za maingu. Mulungu wa kare na kare nde chimbiriro yenu, na ts'ini kuna nguvuze. Iye andainga maadui mbere zenu kuno anaamba, Anongeni-nongeni. Bai Iziraeli indaishi na dheri, lukolo lwa Jakobu lundakala salama. Kahi za ts'i ya mutsere na divai mbisha, ts'i ambayo inapata manina kulaa mulunguni. Baha ninwi, h'enwi Aiziraeli, k'akuna ariye dza ninwi, taifa ririrokolwa ni Bwana. Ye mwenye nde ngao na wavizi wenu. Nde mushu umupao ushindi. Maadui enu mandathethema mbere zenu, nanwi mundaazhoga-zhoga miongoni mwao. Ni hayo tu.